Cheel, ta'n chit ti' b'anti k'o ta va' ma'l koj chik kutzi' tuk' chach kumoles. La kujosq'i, ix la b'en u qa'e' tu nimla uchoreb'es. Il kuqa' ati, aq'on stuul, val chik kama't u yol na'ytzan va'. Ye' atik u tzaj ve't vatz tal qa'e' ve't, tal pulich a' tzaj ve't, antes que te chak ve't, como lugar, cuenta k'usol ve't, vatz b'an chelem tx'o'xi, na'ytzan, pero chela que sos, es un ilon de chintes. Ya, a' tzu' qa' más importante, entonces, ye'l kuqa' pues, ye'l la itz'ib'o', ye'l kuqa' tan kukajal u a'. Solo a' jun q'ii, solo a' la tzaq qoksa, la tz'ilb'o', ye'l qa', ech ku'e' tan como. A' vatz qa' b'an ijosq'in o', a' b'an ib'anon b'a'n sqe, a' imol o', a' ech itx'ixb'a. Ye'l ku a' pues, ye'l o' la tx'a'n o'. Tz'et kxe' b'anon, valcha sete. Cha'lax b'a cheel, ta'n ti' sete va' ni tzitz'a chan sqatineb'a vatz u tx'ava'e', eche' ve't ni qale' ti' u a'e', eche' ve't kat tal aak, untzumeleb'a. Nimal kuxh ve't ab'an ta'n u loq'ola a'e', tan kuxh ve't b'atatix va'. Kat chee ve't ma'l vatz qaq' b'a, as tii chan kuxh ve't o', ech ku' ve't na'ytzan tan mama'la sufrir, ma't kub'an kan qoj ka'poj tu u vatb'al chelem ve't aalik ku'e', as kat chak xla b'en kat ve't uxhchil, kam uma'l uxhchil nib'aax ti' aj talin txaj as ma't ku' uxhchil tzi', ech ku' ve't cheel tan, kateb' uxh nitex kat ve't txaj, vitz'in vatzike' b'a tan ye' ve't a' ati. Katich' kub'en ve't eb'a va'la', una vez a' ve't u qa'e' ye' ve't ex katich' kuxh kub'en ve't, como ye' ni qitz'a qib' va' o' tenam, cheel kuxh eta' ve'. Va' kuxh kupeq' qab'an ve't tu k'o a' ech ku' tu a'e' ta' na'ytzan tan, nu kutx'aa ti' ve't skuchanal as ma't qaq' b'en ta'l kuchanal tan, qaq' je' kuchanal as ankuxh e' nu kuq'aavisa tan, oyeb' kuxh tu kuvatz ta' na'ytzan. Ta'ntixh b'a sete va', et tul sa taama b'a, ta'ntixh sete. Ti' u qa'e' b'a ta' tan a'e' ta' isb'an qetz, ta'ntixh sete. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.